Sanggamte khat in ah video khat hong phak in ah, tua ken ta le Kawlgam sunga news khat pan in ah pulak uh. Tonzang ah meikuang a kilui theih nadingin ah ukna thuneihna lak nadingin ah Kawl galkapte na ZRA te sum le pai van le na thaupi thautang tawh panpih in ah ma la sa hi ci in ah news a genna mi kha ka mu hi. Tua ka muh tak ciangin ah ka lungsim ah hih hong khak pen bel ZRA lam a pang pawl ahi kei le a pang lo pawl maw, a sa sa bel nge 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 ding Ina ko mawh zawk bel a ZRA a gensia nuam lam in cin. Ahi zongin ah hih thu bel ama gen hi lo in ah Kawlte gen, news a gen uh hong pulak na ahi manin ah hih thu ka muh tak ciangin ka lungsim ah bang hong suak hiam ci le a takpi ahi zenzen le hih pen a thu hoih lua, Zomi a dingin a tak thu hoih lua hi lo hi ci zel a kimu thei hi. A video te ah Zomite na nei ngai hi mede gamvai minam vai ah a diakin ah gamvai ah ma i pan tak ciangin khat le khat i panna i ngaihsutna kibang lote kimawhsak in ah kitelsiam lo in ah kilangbawl a i om sangin ah amau panna tek en in ah amau dinmun tek en in ah tua in ah Zomite na lang nih hiam bangin ah gamtat thei ni. Khat ah i zawk kei le khat ah lampi nih a sial bangin ah mapang ni, khat le khat kitelsiam ni ci in ah ka genna tampi tak om in ah tua ka gen nopna bulpi in ah bang hiam ci Zomite sungah ngaihsut kibang lo sial in ah nuntakna kila in ah kiho in ah a kibawlsiat ding a kul loh zia Zomite i kipumkhat theih nading in ah khat le khat kitelsiam a i kalsuan theih ding deihna tawh ka pulak ahi hi. Ahi zongin ah hih bangin ah tua news a kigen mah bangin ah a piang takpi ahi le hih ZRA lam panin ah i gamtat a diakin ah ZRA EC i ding hih ZRA EC gamtat pen a takpi ahi zenzen ahi le tua pen khen cik khat a khephuai ka sa hi. Ina galkapte a do lo ciang mede i hih ding thupi a ahi zongin ah galkapte khut zat dinmun ah ding a, i Zomipihte a lehdo in ah Zomipihte nuntakna a la dinmun i hih le tua pen a khial mahmah ding hiam ci in ah a pulak nuam hiam. Galkapte na do loh pen kei bang telsiam mahmah in i kido lo ding i do na do loh pen bel kei ka telsiamna hi. Ahi zongin ah amau lampang in ah amaute khut zat suak a tua amaute khut zat hihna tawh ei mipite nuntakna a la kik i hih le bel a tua bang bel a thuak hamsa ngaihsut hamsa sak pawl ahi hi. Tua i manin ah ZRA EC in ah galkapte i do kei phial zong amau i khut zat in kei ni mede. Gentehna Tonzang hong paina uh ah Tedim hong paina uh ah a khaktan a lehdo in ah na om kei phial le zong tuate hong pai theih nadingin ah lam honsak in ah mipite Zomi mipite a lehdo dinmun ah a dingte i hih loh ding pen a nakpi takin thupi ka sa hi. Zomi sungah ZNP party hong om zong a, a sian a ka mutual kei hi. A hoih in ah a ka sang thei lo hi. Bang hang hiam cih leh khat ah i ngah kei le khat ci in ah lampi nih le thum sial thei in ah a sial i hih manin ah hih pen a gamvai ciamnuihna ah gamvai kimawlna ah ciamnuihna ci hangin ah kimawlna sungah a pilhuai gamtatna hi zaw ci in ah mu ka hih manin tua pen kei ka san theih lam hi. Ahi zongin ah ZNP te i gen mah bangin ah hih ZNP kalsuanna pen galkap khut sung panin ah mipite khut sungah ukna lakna ding hi ci in a gen uh bel kei bang ka sa thei uh pawh hi leuleu hi. Galkapte i makaihna party sungah meikuang luina ukna bangzah i nei zong, bangzah in ah thuneihna hong nei ding in ah i hanciam in ah, panmun bangzah i ngah zong in ah, galkapte khut sung pan ah mipite khut sungah thuneihna tun theihna thu hi dek lo hi ci-in ah bel, keimah muhna hi. Ahi zong in ah, galkapte ukna nuai mah ah bawlsiatna za a za i thuak loh nading in ah, i kikep nading in ah tua ZNP in ah na sem thei hi cih ciang a upna hi. Tua ciangah ma la thei in ah ma pang thei ding hi. Ahi zong in ah Zomite suahtak nading in ah tua ZNP me piakna, mipi me piakna tua pen bel galkapte khut sung pan suahtakna hi dek lo ding hi. ZNP me pe nuamte na ka ding hiam? Khiam tuan lo hi. Ahi zong in ah tua i piakna in ah galkapte khut sung pan in ah mipi khut sungah ukna a tun theih nading kalsuanna hi ci i ukna i piak ahi leh bel tua bel a khial i hi hi. I piak a pe dingte in ah i ngaihsut ding pen bang hiam cih leh, tua ZNP me i piakna pen galkapte khut sung pan ah ukna pen, mipi khut sungah ukna piakna hi zaw lo in ah, galkapte khut ukna sung nuai ah mipite, Zomite na themcik khat, mede, bawlsiatna za a za i thuak nading, hamphatna tawmkhat i ngah theih nading in ah, tuinak a hong kiau dinmun a pian theih khak leh cih lametna tawh a me pia leh a panpih i hih ding pen thupi ka sa zaw hi. Bang hiam cih leh tua ZNP ahi zong hi, galkap i gelna tawh kitelna in ah bel mipi khut sungah ukna cing sa hong tun lo ding cih bel a lungsim uh kikhel ahi kei leh maw, a lungsim uh kikhel a, Topa na khel ahi i bel piang thei leh, a lungsim uh kikhel masiah bel, mede, a cih mah piang lo ding hi cih bel, mipite i tel mah mah ding nakpi takin a kisam hi. Tua ahih manin ah hih ZNP le ZRA le EC tu in ah kong gen khopna a hang in ah bang hiam cih leh, galkap i do loh pen sang siam in, ahi zong in ah galkapte khut zat a i mipite nuntakna la ding a, i mipite mailam a khak tante i hih ding pen hoih ka sa kei hi. Tua hoih ka sak lohna a pulak ahi zaw hi ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Tua ahih manin ah, ZRA EC te ahi zongin, ZNP te ahi zongin, ama lam a panpih mipite ahi zongin ah, thu pen hoih tak a i ngaihsut siam ding, Zomi mailam i gel kawmin ah, ei mailam bekbek a huat kha i khak loh nading zong, hanciam in ah Zomi le Zogam paulap in ah ei innkuan ei mailam bek a huat kha i hih loh ding zong nakpi takin ah kisap hihna, la pan ah kipulak nuam hiam? Tua khit takteh ZRA EC ahi zongin ah ZNP lam a sang thei lo, PDF lamah za a za i hel ten ah, amau i kamtanna pen bang ci ding hiam, i telsiam ding thupi hi. Bang hiam cih leh PDF lam a pangte in ah i lungsim bang hang in ah PDF lam pang i hiam cih leh, liangko kikimna a lungbulh, a bulphuhte i hihna tawh kizui in, tua liangko kikim i cihna in ah a gen theih zel pen mizaw mihau kideidanna a bei nading, mipil misiam kideidanna a bei nading, panmun sang panmun niam kideidanna te a bei nading bek hi lo in ah, liangko kikim i cih tak ciangin ah i ngaihsutna bang a ngaihsun lote langbawlna, nuntakna lakna, bawlsiatnate a om loh nading deihna zong hi. Liangko kikim i cih tak ciangin ah ei ngaihsutna bang a ngaihsun lote telsiamna, tuate tungah khut khelh lohna, kam khelh lohna le gamtat khelh lohna zong pen liangko kikimna hi. A Kawlte pau le a netarah pi, mede, a bulpi taktak ahi, a foundation pi masa, a kal masa pi takin ahihna pen i theih ding nakpi takin ah kisam hihna kipulak nuam hiam? Tua ahih manin ah ei PDF lam a pang, mede, tua lam a panpih tha a piate in ah zong ei ngaihsut bang a ngaihsun thei nai lo, ei ngaihsutna tawh a kituak lote pen gal le sa muh in ah muh pah ding hi lo a, a diakin ah ei Zomi sungah tua bang in ah gal le sa muh pah a, gal le sa kimat in ah kibawl bang kibawl pah ding hi lo in ah, kitelsiam in ah ka kalsuan phei, kilemna a nei theite i pian theih nadingin ah a hanciamte i ding thupi hi. Democracy pen gal kidona, sisan naisan kisuahna a bulphuhte hi lo in ah, kilemna a bulphuhte ahih manin ei tawh lungsim a kibang lote na tawh zong kilemna sungah a makaih theite i hih nadingin ah mipi a kipanin ah makaite ahi zongin, biakinn ah thautawite, tua ngaihsutna pen i neih tang ding nakpi takin a thupi ding hi ci-in kipulak hiam. Tua ahih manin ah tuni i pulak nop thu in ah Zomi sungah lampi, Zomite hoih nading, Zogam hoih nading lampi nih le thum sial kha ni. Tua i sial pen a tua hi. Ahi zong tua i sialna ah mite khutzat in ah i Zomite a that in ah Zomite a bawlsia mite khutzat i suah khak loh dingin ah kidawm in ah kingaihsun in ah pilvang sia ni. Kawlgalkapte le i naupangte, khangnote, thautawite kidona thu za hi a. Ahi zongin ah thuman le thu kicing pen a teltakin ah kithei thei nai lo hi. PDF lam panin ah zong thu khempeuh pen official page panin ah hong kipulak masiah pen thu khempeuh na um kei un ci-in ah thu tawh kizui mah bangin ah, mipi thutin lai tinte thugente ahi zongin ah up ding hamsa zong tampi tak om hi mah ta se leh, tuni ciangah mi gen i zakna cin ciangah mede khangnote kiphualna, Kawlpi a camp pen galkapten la khin cih thu kizakna tawh kizui in mipi lam panin ah a nang ciang hi in ah le thukik zawh lam nolh kik zo, bade delh kik zo dinmun ah a kiding nai lo hi. Tua ken ah dinmunte i et tak ciangin ah dinmun hoih lua, dinmun sang lua kiding lo ahihna thu a kipulaknate i et tak ciangin ah nakpi takin ah lunghimawh huai le dah huai thu ahihna phawk hi a. Tua ahih manin ah mipite in ah thungetna tawh panpih ding hi a. Tua laitakin ah khangno lamah na pang zong na pang thei zongin tua khangno lamah omte pen na mipihte, na sapihte hi in, na sanpihte ahih manin ah a gualzawh ding le a gualzawh loh ding thu na ngetsak thei phial zongin a nuntakna uh bei lo a, khut le khete khutbai khebai in ah ci le sa pia le min ah a om loh nadingun a lel ua le zong cidam in ah a gual lelte hi in, a zawh ua le zong cidam in ah gualzote ahi theih nadingin ah a cidam nadingin ah vekpi in ah thungetna tawh pangkhawm ni ci-in ah hih lai mun panin ah kizawn nuam hi a. PDF lampang khangno pen ahi, khangno lam a pang nu le pate i hih leh a gualzawh nading uh ahi zongin ah thungetna tawh mapang ni. Tua tak sum le pai tawh ahi zongin thu le la tawh ahi zongin a panpih zote in ah i sik lo takin ah panpih ding hi a. Tua hi leh Zomi tangthu ahi zongin ah i tangthu ahi zongin cingma khangah belmang a bang lo i tangthute hong suak ding ahih manin i theihsa in ah mapang khawm ciat ni ci-in ah kizawn hi a. Gal kido ahihna tawh kizui in ah a gualzo le a guallel hong om ding pelmawh ahi hi. Tua mah bangin ah za ah 99 pelmawh om pen liam le baina, si le natnate a tung thei ahih manin tuate panin ah a lang le lang Topa in hong kepsak in ah a ci uh a duk dam in ah gal lel zawzaw a om le zong a lente uh a khemte uh a nusia a gal a lel a taite ciang hi in ah nuntakna bei in le ban bei in ah a guallelte ahi nading in ah thungetna tawh mapang khawm ni. A gualzote in zong tua mah bangin ah i gualzawhna ah khatvei takteh gal kizo hi napi in ei lam pan ah i suk zong na tam mahmah thei hi. I ngah sangin ah i piakkhiatna tam zaw thei ahih manin ah tua bang a pian loh nadingin i zawh le zong piakkhiat tam lo lo a a zo, i suk le zong piakkhiat tam lo lo a a sumte a guallelte i theih nadingin ah mipite in ah thungetna khawm ciat ni ci-in ah gen nuam i hi hi. I gen a bulpi in ah tu laitakin ah galtung ahih manin Zogam sungah lampi totnate hamsa ahi hi. Nuntak haksatna pen hong kibehlap semsem ding a, khangnote gualna khat hong nei le zong, ei khua ah, ei inn lum ah hong beel in ah hong tai hong om kha ding hi. Tua hun ciangin ah i mipih i sapihte, i unaute kep siam, poi siam in, mapanpih siam in ah, a huai siam ding in ah, Zomite i mawhpuak ahihna, lauthawng lo, lungiang lo takin ah a cimawhte tu in ah a panpih zo ding in ah a kihanthawn nuam i hi hi. I lametsa hi mah ta se leh, kei bang ka lametna tu le tu in ah hong tung ding in ah ka lamet lo hi a. Nung in ah i video ah ka genna ah January, sorry, November kha tawp kim, December kha kipat kim lam hi ding in ah ka lamet hi mah ta se leh, ka lametna sangin ah kha khat bang malep zaw in ah i khangnote tawh galkapte kidona hong piang ahih manin, hih pen kei ummawh dan ciang ahi uh. Kiteelna man dong pen kamsiang ci nawn lo ding in ah lamen mai. Tua ahih manin ah Zogam sungah gal kibuaina nisial in ah, gal kikapna a om kei phial zongin, nisial in ah gal veng le lungmuan takin ah Zogam a omte i om dingte kamsang mahmah ding ahih manin, mipite vaksuk vaktohna ahi zongin, khat le khat laituah thugennate ahi zongin ah, tha kipiak siam in ah, kipanpih siam in ah, kihuh kidon siam in ah, mah kipanpih siam ding in ah, a kihanthawn nuam i hi hi. Tua galdona pen i zak dan ahih leh Tedim lam panin ah Taingen lamah a kuan galkapte om mah bangin, Kawlpi lam panin ah Taingen lamah a kuanto hi in ah, i naupangte a laizang ah awk, a laizang ah om kha cih bangin ah dinmun a ding ahih manin, tua bangin ah hong om in ah, deih lo pen ah gal lelhna khat hong nei hi leh, fa gam lamah a tai hong kul kha ding hi. I Zogam sungah a kibukna hong lem lo kha ding hi. Tua ahih manin ah Falam gam ah tai hi leh, ei gam ei lei hi nawn lo in ah, i sanggamte gam le lei ahih manin ah, a haksatna zong tampi om semsem kha ding ahih manin, gualzawhna pen Topa khut sungah ahih manin ah, Topa tungah kiap thungen to ding hi hang. Tua ahih manin ah, mipite in ah laitung i thugente ahi zongin, a tawpna ah PDF lamah pang na hi kei phial zongin, tua PDF ah a omte pen na pumpi, na sapi, na tel loh hangin ah nang tawh na kinai ding, na tu na tate hi kha thei ding hi. Na monu i a nu lamte maw, a makpa i a pa lamte maw, na tanaute i meltheihte khat maw, ahih kei leh na tunu na tapa khat i, a i ta mai mi khat sawk na hi thei ding ahih manin, a nuntakna uh Topa mahmah in ah hong piaksak nading in ah thungetna neihsak ni. Bang hang hiam cih leh, tua i khangnote pen gupkhiatna a sang tawh a sang lo tawh om ding uh hi. A sang lo pen tamzaw phial kha ding in ah lamen mai lai hi. Tua ahih manin ah, leitung a ding in ah a nuntakna uh pia in, tua a piak uh a ngah le a ngah le pen thuk, a nuntakna uh bei in ah a khan uh tawh mu zong kitan thei lo in ah om hi zan leh, nakpi takin ah dahhuai mahmah ding ahih manin, amaute a ding in ah, tu le tu na pianthakna ding in ah sep theih nei kei hang, ahi zongin ah a nuntakna uh a bei loh nading in ah sep theih nei lai hi hang. Tua in ah thungetna le sum le pai, thu le la tawh huhna, mapanpihna ahi hi. A langlang galkapte ahi zongin, i khangnote ahi zongin ah, a si peuhpeuh a tamzaw khamuanna a ngah nai lo na hi kha ding uh ahih manin, a tawm theithei a nuntakna uh bei nading, a tawm theithei a khut le bante a hem a pelem a theithei nading in ah, Topa tungah thungetna nei in, a manlang in ah, daihna hong tun nadingin ah, thungetna tawh mapang khawm ni ci-in ah, a mipite, hih lai channel panin ah, kingen in ah, kihanthawn hi hang. Tua laitak Zomite, kiko, kimawhsiat le kipampaih ding hun hi lo in ah, a thanemte tha kipia in ah, a zawngkhalte kihuh kidom in, mapang khawm a, itna i kilak khop hun ding ahi hi ci-in ah, kipulak ahi hi.